Damdam! Damdam! Ano, pa? Sakto na nga pulaw. Oo, pa. Tulog na da, tulog na da. Yes, pa. Okay. Na-lock ko na to, pa. Oh, patsa na da. Ay, matulog ka na. Okay, gabi pa. Na ni. Good night. Good night, good night. Hindi na na magpulaw, ha? Good night, pa. Okay, good night. Ba, kabuot nga bata ni, daw anghel. Makmak! Makmak! Ano, pa? Makmak! Natulog ka lang da, wala mo ginapatay ang suga. Nakapang-lock ka na to? Matulog ka lang karon nga wala ginapatay ang suga. Ano, pa? Sorry, pa. Sorry. Wala mo da karon ginapatay ang suga. Ikaw nagabayad? Ikaw, pa. Ikaw gabayad, pa, eh. Linti ka karon na. Tulog na da. Okay, pa. Patya na ang suga, pabil ka magtulog. Linti ka karon na. Daw ikaw gid gabayad. Nakapang-lock ka na? Ay, wala pa, pa. I-lock ko to gali, pa. Te, ako pa gid to ma-lock? Oo, pa. I-lock na to! Oh, puro, wala ka karon pulos, ha? Ay, natulugan. So, Jacob? Jacob? Ma! Ay, don't be angry, ah. Ngaa ginakibot mo gid ko, ma, haw? Langga, kay natulugan ka, wala mo pa basi to na-lock ang sagwa. Mas may bulaan, ma. Ngaa ginakibot mo gid ko, ma, haw? Langga, kay i-ask ta ka tani kon na-lock mo to ang sagwa, kay basi sudlon ta. Problema mo di gani, ma. Langga, basi sudlon ta bala karon, haw? Ikaw, nga galing suga, ma, para hindi ko ma matulugan, ma. Ay, Jacob, kung tuyo ka na, hindi pagpilita, ah. Shh, Jacob, langga. Patsa na lang, tulog na, hindi magpulaw. Ma! Ay, sus. Aga, hindi. Bago yan, ma. Langga, hindi na gani magpulaw. Kakatulugan ka na, ho? Bago yan gani, ma. Jacob, ah. Ngaa ginapatulog mo ko, ma? You're invading my privacy. No, no, Jacob. Kay nakita ko nga kakatulugan ka na. Sakto na na nga pulaw. You're ruining my life, ma. Ngaa ginasulit-sulit mo gid ang mapatulog? Ay, wala, Jacob. I have the right, ya, ma, nga magmata, ya, ma. Ay, Jacob, wala bala, hindi bala mag-amo sina, ah. Ay, sus, hindi ma-upset, ah. Jacob. Ma, you're making me upset. Langga, hindi ma-upset. Hindi na, ay, sus. Anxiety attack ko, ma. Ay, Jacob. Ha? Whoop, whoop, ha? Whoop, whoop. Ha? Pam, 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 pam. Ha? Pam, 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 pam. Ha? Pam, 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 pam. Uy, ay, Jacob, ah. Ma! Langga, ah. Ma! Sus, eh. I'm so upset, ma. Jacob, don't be upset, ah. Enough na na. Hindi na ako gani magtulog, ma. Langga, ah, sus. Diri na lang ako, mapungko na ako, di ba? Ay, Jacob. Sus. Ma. Uy, uy, uy. Langga. Up, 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 up. Ay, Jacob. Ay, sus. Ay, sus. Ay, na. Ay, sus, dubalidan. Ay, ay, langga. Na, eh, it's enough na na. Jacob. Jacob, don't be upset. Langga. Jacob, don't be upset.